Sö, un dë nö, dee sëmbë? Sö, tide mi bi kë taki about wan böösö, u böösö fesi. Hën da i böösö aki, a ta heepi i ta krin i fesi fii. A ta puu poisi a i fesi, sö seei ee i kë fesi fii musu ko lii moi moi, hën da te i ta krin i fesi ku ën, nöö sö a o ta a o ta puu sundju a i fesi, plus a sa heepi puu flaka tu, fa i o ta köbroiki ën hiniwanten. Nöö fa i böösö dë aki, i abi u sëmbë dee, sëmbë dee abi, hën da kuma fesi u de lo abi problema a de fesi kuma, hën da ee fesi u de ta puu maan, dee lö sëmbë dë, taki taa hën da i fesi u de dë sensible, hën da a dë sensible taki taa hën da hiniwan piki soni i buta nëën kaa, nöö a sa mbei wan sootu allergie a i sëmbë fesi. Nöö i abi tu u dee sëmbë dee abi normal, fa de kai ën, sinkii, hën de kai taa dee lö sëmbë naandë de an a problème ku dee produit. Dee lö sëmbë dë sa utiliser i produit di de kë. Kuma fa mi dë aki, më a problème ku mi fesi, mi sa utiliser i pei wan di mi kë. Nöö hën da i blöu wan aki sö, hën be u dee lö sëmbë dë, nöö dee sëmbë dee lo a problema a de fesi, nöö i moi wan hën de musu tei, hën da i rose wan, nöö disi, i blöu wan, nöö hën mi ta köbroiki. Nöö te i kaba u krin i fesi, nöö dee soni dee i ta lobi a i fesi, nöö hën da dee disi. I abi u, hën da dee disi kuma ee i dë wan sëmbë, i fesi fii dë ko normal, hën da i ta suku köni, i ta suku wan soni fii ta krin i fesi. Nöö disi hën i sa bai, i lö gamme aki. A abi i spray, hën da i spray aki hën i o spoiti a wan coton te i kaba, nöö i feki feki hii i fesi. Te i kaba, nöö i buta disi aki, di sikifi concentrate, nöö i lobi ën a i fesi moi, hii dee kamian kamian fii i fesi. Te i kaba, nöö ee i fii taki taa a dëë poi, nöö i ta buta di sikifi propolis aki a i fesi. Nöö fa i o ta köbroiki de, möön i o ta köbroiki de, hën da sö de o ta heepi a i fesi fii, be i fesi fii sa ko abi wan bunu texture, hën de kai taa faa sa ko möön dë möön moi moi ku lii, plus be poisi an ta kisi i sö möön. Dee soni dë tu o seeka, fa i o ta köbroiki i böösö mökisi ku dee deesi aki. Sö nöö, kuma i dë wan sëmbë i lo a poisi a i fesi, nöö dee disi hën i musu köbroiki. Hën da dee disi, disi aki sö hën da i buta i sopu. Nöö ka fii buta dee oto sopu aki a i böösö, nöö disi hën i o buta. Disi hën i o buta a i böösö fii sa böösö i fesi. Nöö te hën da i a poisi a i fesi, i kë be dee poisi musu dëë, nöö disi hën i o köbroiki ku i böösö. Nöö te i köbroiki ën te i kaba, nöö i crème aki hën i o lobi. I o lobi a i fesi da dee poisi. Hii i fesi i o lobi ën. Nöö a ta heepi u dëë dee poisi. Nöö sö i o ta lobi ën kaa, be a heepi kula dee poisi, nöö sö. Sö nöö mi o lei unu fa i ta köbroiki i böösö. Miseei o soni a mi fesi, be un sa si unfa a ta wooko. Nöö sö. Sö, hën da kuma fa dë aki, mi munjan mi fesi kaa. Te i kaba, nöö mi o buta i sopu a mi fesi. Lobi wan pikiwan a i böösö seei tu. Sö. Ma fa dë aki sö, i abi un mëni pei vitesse. Wan, tu, te dou dii. Ma fa dë aki, nöö sö mi o bigi u soni ën kaa. Mi lo buta ën te a dou a i vitesse u dii. Mi ta bigi krin mi fesi kaa. Nöö kuma fa i böösö dë aki, womi seei sa köbroiki ën tu, mujëë seei sa köbroiki ën. Nöö ee kuma i kë soni, hën da i kë bai ën fii ta soni da i manu. Tambe fa de kë wan piki, hën da kuma wan ndeti i heepi ën seeka fesi, wasi ën fesi krin dëën, a kandi fëën ko na bedi liba, ta seeka ën fesi krin dëën, nöö i appareil aki sö bunu fii sa du dee lö soni naandë. Ta krin fesi, i fesi fëën dë moi. Nöö kumafa dë aki, sö i ta soni ën nango ta ko kaa. Ta soni ën nango ta ko. Nöö sö kaa ta heepi krin fesi. Sö hii fesi tuu. Ta krin. Nöö kumafa disi dë aki, a ta heepi puu i make-up a i fesi tu. Nöö i sa spoiti ën a wan koton, te i kaba, nöö i ta puu i make-up fii moi, kuma wojo kamia fii, puu i make-up fii wojo. Ee sö ta krin hii ën tuu moi moi. Feki hii fesi puu. Nöö aki mi kaba u köbröiki bösö kaa, nöö hii ën tuu mi o feki puu. Sö nöö mi kaba u wasi mi fesi, puu hii dee i sopu. Nöö mi o lei unu fa i ta lobi dee disi dee mi ta taki naandë. Biga mi a poisi a mi fesi, mi a problem ku poisi, i fesi u mi dë ko normal. Nöö hën da i ta spoiti i disi aki a wan koton, a i koton di mi ta taki, spoiti ën. Nöö i krin fesi. Toona krin fesi ku ën baka moi. Krin fesi te i kaba. Nöö buta disi aki. Iski fi concentrat. Nöö i o lobi. Soni a ta dë a dendu. Mi ta lobi ën hii fesi. Te i ta lo dee soni aki a ta buta i fesi fii seei li moi moi seei. Ma kumafa dë aki, a dë fii soni ën da i manu be wan complète soin de ne fesi. Nöö te i o go kandi nöö suti suti i o duumi. I ta fii free a i fesi. Fesi fii ta dë krin krin. A ta bunu, i ta fii bunu seei a i fesi. Sö nöö disi hën mi buta naandë, mi toona buta di lasti wan. Disi da i propolis. Nöö hën mi o buta lasti. Sö fa Faansi aki ta fii sö dëë, i si taa fesi fii ta dë dëëdëë. Hën da i kamera nöö i ta si taa fesi u mi ta belinki. Ma te mi ta fii ën dë aki, a dë seei moi moi. A nöö disi i ta buta. Ee mi ta buta ën, mi ta fii kuma fesi u mi ta dë dëëdëë, sö fa i kamia ta kötö. Nöö mi ta buta ën a liba. Ma ee kuma i fii taa fesi fii dë bunu te i buta dee ala sö kaba. Nöö an ta dë fii buta disi möön ko, nöö i ta disa ën sö ko normal. Nöö sö i ta lobi ën kaa. Tei wan piki wan möön. Tek, tek. Nöö dee soni a fa i si u ta du ën kaa nöö, hën da kaa i o ta du ën nango ta ko. Nöö a ta heepi be i a wan fesi, wan fesi li, be fesi fii dë moi moi. Putuputu. Okee, sö nöö i soni aki mi bi kë taki ku unu kaa, unfa i ta seeka i fesi fii ku i bösö. I bösö, womi ku mujëë tuu sa köbröiki ën. A ta heepi u limbo i fesi, puu poisi a i fesi. Hii dee soni dë tuu a ta du da i. Ku dee womi de lo abi dee bia de ta kai ën poil, enfin, poil incarné, a Faansi töngö. Hën da i bia fii ta bia go a dendu baka te i koti ën. Nöö i sa köbröiki bösö da i dee kamia, te ka i bia fii ta göö. Nöö a ta heepi be ja ta abi dee poil incarné möön. Ku dee poisi seei de lo kisi dee womi hia aki u dee bandja hesi. Hii dee soni dë tuu a ta heepi. Okee, a bunu, gaantangi fuunu de unu luku i video. Fika da wan oto daka.